Hello, padi. Ano, balita? Congrats man, padi. Nakaluwas ka man pala na eh. Iyo. Mayo na ko dyan, padi. Mayo na ko dyan sa barangay. Ta naghali na talaga ko dyan. Dai mo na ko dyan maano. Mag-igdi ka na lang sa harong. Iyo, tama. Ano-ano lamang kita, mga bara Black Daniels lamang kita. Sigurado ka digdi, ha? Yun eh, totoo yun, ha? Pasala kita digdi. Kap! Iyo, padi. Kap! Ay, iyo, alat lang, padi, may nagkakatok. Apodan taka giraray atsan na. Ta baad si delivery na ni misis. Ta pinapabantay ako dito sa baba. Ta, ano, celebrate man lamang. Iyo, padi, dali lang, padi, ha. Sige, bye-bye, bye-bye. Iyo, eh. Oh! Kap! Congrats! Salamat, salamat. Congrats, Kap! Congrats, Kap! Salamat sa indo, ah. Ano ta yaon kamo igdi? Pigdumanan mi ika, Kap, duman sa dati mong iniistaran na harong, ah. Kaso dai mi man ika nahiling ta, ang sabi-sabi, nakiistar ka sana man lang duman. Aram mo naman, anong oras na, banggi. Siyempre, mayo naman ako sa barangay hall. Ini kamo man daw. Mag-isip man kamo, pre, may pribadong buhay man ang kapitan. Na bago pa lang kitang gana. Gusto nindo, yaon tulos ko duman pirmi eh. Kung arog yan kaya, Noy. Saka pati, paano daw nindo nahanap ning subdivision mo igdi? Mga pangmayaman lang yan igdi. Paano kamo nakakalaog digdi? Ay, ano ka naman, Kap, nalilingaw ka. Kaibanan ko si XO mo. Yamaw ka po. Ako na si kaibahan mo pagkampanya mo. Oh, nalingaw ka na, Kap. Si XO mo baga ni, oh? Si Chief Tanod. Ay, ika. Ika nagtukdo. Bira talaga. Ang bira. Ang bira. Ano naman ni si Kap? Kap, dawa daing eleksyon, ang suporta mo, yaon sa imo. Ay, iyo. Lalo na ta ngunyan, gana ka. Aram ko man na yaon ang suporta nindo dawa daing eleksyon, pero Kap, di ka man samo malingaw. Dai mi ngani ika piglilingawan. Dai naman ngunyan trabaho, oras na nin pagturog, dapat yaon naman kamo sa harong nindo nagpapahingalo. Ay, ano naman, dai ko man kamo malilingawan. Dai kamo parakurulog buot ki Kapitan, aram mo naman yan. Ano ka naman, Kap? Di man ko sa imo makulog buot. Magkulog lubot na lang, Kap. Lingaw ka. Naregaluhan tayo, kaitong nagpakidkid kita. Ano? Kala ko ngani, Kap, si regalo mo sako, chicks. Chicksilog palan to. Chicksilog palan to? Iyo. Ay, di ko man to aram. Pero okay lang, Kap. Nakapatahi naman ko. Napatahi? Pinatahi mo, nanganaan? Pinatahi mo na si lubot mo. Bako, uyan bago. Sulot mo, pare, nagpatahi na kong t-shirt, Kap. Plan. Ah, kala ko Siyempre, dai ko man malilingawan si Kap. Kap, para ni sa imo. Para sa imo. Congratulations, Kap, oh. Ayos man talaga eh. Magayon pati ang kalidad kani, ah. Sain nindo ni pigpa-print? Duman yan, Kap, sa may San Felipe. Doon sa may Kiray Prints Naga. Ray Prints Naga? Uyan ngani, oh, magayon baga ang pagkagibo? Tapos igapay ang kupya, Kap. Ayos ay. Okay man, Kap. Barato lang yan. Ay, barato lang ni. Magayon. Iyo, 150 lang yan. Barato. 150? 150 lang ni? Per letra. 150. Grabe naman ang mahal. Grabe ka naman kay. Patahi man kaya ni. Libre ni ki Kap. Pasensya mo na, Kap. Sumama lang yan. Iyo. Ano naman, ta papabayaran mo pa man ko? Ay, ano naman na. Kapitan? Saimo talaga yan. Regalo mi sa imo. Oh, sige na. Salamat, ha. Salamat. Salamat, ha. Salamat. Alat lang, Kap, Kap. Kap, alat lang. Ano na naman? Nagdigdi talaga kami ta mahagad ngani kaming tabang talaga. May tuyo kami. Ano? Mahagad lamang dikit na tabang duman sa amigo ko. Di kamo pwede magparasuru-solicit ta pag banggi na ta buwisit yan. Dapat ko ta aga. Si Kuya mo Jano, Kap. Si pirmi kong kaibanan. Ah, si Jano. Kaya ngani nagrarani kami sa imo, ta naghahagad lamang dikit na tabang. Igwa daa kayang tulo. Tulo? Oh, ano man ang tulo? Tulo, tulo ang aki. Bakong tulo. Sala man si nadangog mo. Kala ko tulo. Bako man palan tulo, ika daw. Ay, iyo palan, Kap. Ninong ka ngani daa palan kato. Ninong! Paano man ako kaano ninong na di ko man siya bistado? Iyo, dakulo na akong pig-iinaanak ko. Dinudurulagan ko ngani, ma-December na naman lang. Kaya, Kap, baka pwede ta man sustentuhan, makahagad lamang tabang. Oh, sige, arog na lang kani. Igwa ako dyan ning mga bagas, taw-an ko na lang kamong tigturulong kilong sako. Iyo, oh, maka ako, tulong kilo. Kap, may auto ka na ngani, oh, tas si harong mo, kompleto na digdi, oh, magayunon pa, may duwa nang ref mo. May TV na, kompleto na, Kap, ang harong mo, Kap. Baka pwede ta naman matabangan, makahagad lamang dakulang kwarta. Eh, syempre, pinagalan ko man yan, oy. Kung di ako nagparaano, di man ako makakua. Kinurua ko tulos yan gabos ngunyan, ta aram kong gana. Pero, bako man yan hali sa barangay. Sadiring kwarta ko yan. Sadiring kwarta. Sarong sako ning bagas. Kamo na bahala magbaranga. Oh, take it or leave it. Hindi ko na. Sige na, sige na. Halat lang, hindi mo na. Sarong sako. Ano? Take it or leave it na yan, ha? Bahala kamo, kung dai nindo kuanon, isara ko na ni. O, halat. Ini, Kap. Oo, sarong sako yan, ha? Ay, salamat, Kap. Barangaon na lang nindong tulo, iyo. Kumusta mo, Kuya Jano? Kap, kuanon mi na lang giraray lugod ning t-shirt. Pero, kapunta mo na. Pwede pakipirmahan mo na. Sa, ibenta mi na lang lugod kung gusto, iyo. Bahala kamo. Sige na, sige na.